Byenveni lo United Seychelles TV. Pou bann ki nouvo lo nou channel, pa bliye pou subscribe. Pou lezot, pa bliye pou like, share e comment pou donn nou tou zot bann views lo sa size ozordi. Size nou diskisyon ozordi i lo progranm reabilitasyon pou bann dimoun ki fer fas avek adiksyon drog, en progranm ki'n ganny etabli par lazans APDAR. Adiksyon i en maladi. Adiksyon i en maladi ki bezwen ganny trete. Sesel ozordi, bokou dimoun pe fer fas avek adiksyon lo eroin. E pou ki eroin i ganny trete, nou bezwen donn sa bann dimoun, fer posib zot tretman avek metadon. So, adiksyon i en keksoz ki kapab tous tou dimoun. Ou manman, ou papa, ou zanfan, ou kouzen, ou kouzin, ou bann frer, ou bann ser, ou vwazen, en manrmay ki ti lekol avek ou, ki ou ti konnen depi lontan, e i en keksoz ki kapab tous tou dimoun. E pou nou kapab konbat sa maladi, nou bezwen ini nou tou ansanm e nou bezwen soutenir sa bann dimoun ki annan sa problenm. Akoz sa bann dimoun ki annan sa problenm, si nou rezet zot, zot pa pou kapab zanmen fer fas e sorti dan sa problenm. Sa ki lopozisyon pe fer, zot dir ozordi zot pa dakor avek metadon, zot ale, zot war poudir sa pe al kont zot, demen zot dakor avek metadon. Me ki zot pe fer la egzakteman? I mal. So, annou nou tou, annou solider, annou al deryer Prezidan Faure. Akoz li ki'n vin avek sa progranm, li ki'n soutenir sa bann manrmay depi le debi. Menm si lopozisyon ti dir zot avan eleksyon poudir zot pou ganny ede, apre eleksyon, premye keksoz ki zot ti fer, ki zot ti fer? Zot ti vot pou zot logmantasyon saler. Ozordi ki zot pe fer? Zot pe vot pou business class. Ozordi nou'n anmenn isi de fanmir, de manman avek zot zanfan ki pe fer fas avek sa sitiasyon e ki ti a kontan lans en lapel osi avek bann zenn deor pou vot pou Danny Faure. Akoz Danny Faure se sel lalimyer pou zot kapab trouv en solisyon dan sa problenm. So, mon dir zot bonzour. Bonzour. Koman zot, sa va? Mersi. Mersi pou le moman, mon pa konn. An premye, mon ti a kontan zot entrodwir zot lekor. Suzanne, nou konn ou deza, me ki zot eksplik nou zot lyen antre zot, e osi zot lekor, zot distrik, zot laz, etsetera. Silvouple. Mon apel Suzanne Edmond, mon annan 34 an. Mon en adikt eroin pou 16 an. Mon annan 5 an, 6 an mon pe lager pou met mon lipye ater. Mon annan de zanfan. Sa mon manmi, sa mon de koleg, nou bwar latizann ansanm. Mon apel Marietta Joubert, mon annan 63 an. Mon pa en adikt, me selman mon santi ki sa manrmay i pas ladan. Mon la toultan pou mon donn zot sipor, donn zot konsey. E mon pe dir bann zenn ki pa ankor touse, pa touse. Me selman si zot touse, i annan dimoun ki la pou zot. Gouvernman i met sa metadon la, mon kontan, ozordi mon war mon fiy, e i pe travay pou li ganny son dipen. Sa mon dir Danny Faure en gran mersi. Bonzour, mon apel Angèle Labrosse, mon reste Les Mamelles, mon annan 23 an, mon annan 5 an depi ler mon dan sibstans. Mon byen kontan, dizon sa metadon in ed mwan kantite, depi mon annan en zanfan. Mon dir Danny Faure mersi pou sa, mon vreman kontan, si i a kontinyen pou devan. Bonzour, mon apel Vergette Jo, mon reste Les Mamelles, mon annan 55 an. E mon, parey mon tann dir poudir metadon i pe al arete, whatever, me mon krwar poudir sa sistenm pou al aret metadon, i pa en sistenm ki zoli. Oke? Akoz si ou pe get sa lakantite dimoun ki pe bwar metadon, mwan mon vin bwar Larivyer Anglez bomaten, sa kantite ki mon trouve. Ler mon al Les Mamelles, sa kantite ki mon trouve. La Pointe Larue, Anse Royale, Beau Vallon, sa lakantite. Savedir si ou pe gete, i pres pou lanmwatye sitiasyon Sesel. Sa kantite dimoun. Kan sa i vin problenm nou tou la. Wi. Me mon krwar sa sistenm ki zot pe dir ki pou aret donn metadon, mon krwar pa si i en bon sistenm. Akoz nou bezwen sa. Akoz ki gouvernman US i fer sa? Msye Faure i fer metadon. Savedir, mon krwar, i war poudir i pa pe touy son bann dimoun, i kontan son pep. Ou dakor? Nou, nou konpran sa progranm, nou konnen mannyer i fonksyonnen. Selman i annan bokou dimoun ki pe get nou ki pa vreman familye, mon kapab dir, avek sa. Mon kapab dir tou Seselwa, en fwa dan son lavi, in deza fer fas avek en dimoun ki annan sa problenm adiksyon. So, mwan, ler mon pran mon bann lenformasyon lo sa progranm, nou bezwen byen fer zot konpran poudir i pa zis ou vini, ou fer laliny, ou pran metadon. I annan en swivi deryer sa. Se sa? So, i annan dimoun ki sa i ganny mete dan en database, i pa donn ou menm kantite, i redwir, e zot ed ou deryer pou reensersyon. Se sa? Mon a dir ou sa, madanm. Konmela, i dir nou pe pran, mon krwar lopozisyon, i mal. Akoz zot pe mazinen ki, akoz nou dan adiksyon, nou pli dernyen dimoun ki annan. Non, se nou imen. Akoz, parey mon dir, i annan dimoun ki ganny dyabet, i annan dimoun ki malad leker, i annan dimoun ki ganny tansyon, zot ganny zot tretman, zot pa servi, oubyen ou ganny dyabet, ou pran tretman, pa sipoze manz dou, ou al manze. Akoz i vin en gaspiyaz osi. Me se pa akoz ki si en manman i lo metadon, i arive ki i a servi sa drog, konmsi i a servi drog, ki nou pli ganny pini ki tou, nou pli ba ki tou sa bann. Akoz i en problenm, nou dir poudir i en maladi, be ed nou konpran ki i en maladi. Konpran? Mon krwar poudir sa premye keksoz ki dimoun i bezwen konpran la deor, se ki adiksyon i pa en keksoz ki nou swazir. I definitivman maladi. Sa konponan maladi ki dimoun pa pe konpran. E sa i en keksoz ki, en kanpanny ki lopozisyon in fer pou rabes sa bann dimoun ki annan sa adiksyon, zot in fer krwar poudir sa bann dimoun, zot pe swazir pou fer sa. Akoz o debi, sa ki zot ti dir, poudir zot swazir, sa i zot swa. Zot al pran zot drog, ler zot al pran zot, sorry pou koz koumsa, met zot lo en zil, fer zot cold turkey. Zot pa ni konpran ki savedir cold turkey. Mwan, mon'n fer mon resers lo cold turkey. Cold turkey i touy dimoun. Definitivman. E mon pa en dokter, selman mon krwar pou dir tou dimoun i kapab fer search lo Google e get ki sa vedir cold turkey. E mon krwar sa withdrawal ki vin avek, ki pou tou, akoz ou pe vomi, vwala, ou pe al, ou pe ganny bann malad dan vant, ou pe dehydrate. Ou pe ganny lafyev. So, tou sa la, mon ti a kontan pran zot santiman, lo ler zot ti tann sa boug, konmsi sa bann boug, mon pa kapab dir zis en boug, sa bann boug debout dan Lasanble, apre ki zot in vot zot gro pansyon, zot pas komisyon pou zot kapab ganny 4000 roupi, 3000 roupi, sepa kwa, dir, be pran zot, pou zot lo en zil, zot a ganny cold turkey. Ki zot santiman? Mwan, fransman, mon leker ti vreman fer mal, akoz letan sa msye ki ti gannyen pou, Msye Patrick sa la. Pillay, Msye Pillay. Ti vini, ti dir ek mwan, vot pou nou, akoz nou la pou nou ed bann dimoun parey nou. Mwan, fransman, mon ti ganny sok. Letan ti dir pran nou pou met lo zil, mon dir, be, waw, konmsi i vedir nou dernyen dimoun ki annan, konpran? Letan ti pou ganny mon vot, ou ti pare pou ed mwan, letan ou fini gannyen sa, demen, ou konpran, demen, ou met mwan lo zil, be ki ti pou arive la? Ou ti pou lo zil pou sepa 5 an, pa konnen mwan. Ou ti fer nou desann vote pou apre ou ti pou tourn ek nou laba ankor? Be sa pa fer mas pou mwan. Pou mwan, si mon annan zanfan, konpran? Mon piti ti pou anvi war mwan lo zil? Apre osi, zot ti pou kapab pa tenir sa pou anvoy lo zil. Akoz i annan bann detox ki ti fer lo zil cold turkey. E dan keksoz ki paran ti anvoye, bann manman zanmen ti gannyen. I annan ki deza fer. Mon krwar zot ti a kontinyen fer sa progranm methadone dan pei, akoz i annan en ta zanfan, ta manman, ta paran ki'n perdi son zanfan dan bann zafer eroin. Zot kontinyen ek methadone, mon krwar i ti pou bon, i ti pou ed en ta dimoun tou, akoz en ta dimoun in sanze, en ta dimoun in perdi zot zanfan, bann manman ki'n perdi zot zanfan avek sa. Ki ozordi, mon krwar zot war zot zanfan in sanze, mon krwar zot apresye, zot ti ava kontinyen fer li. E mwan, mon krwar i bon. Bann dimoun osi ki pe demann keksoz koumsa, konmsi mazinen, met nou dan zot plas. Eski zot ti pou kontan dimoun i fer avek zot? Zot ti pou kontan dimoun i fer avek zot fanmir? Pa zis mazin lo zot kanmarad, nou mazin lo zot osi, e lo zot fanmir osi. Parske osi i annan ki ti montre ledwa lo nou, mon sel fiy ki ti pe servi, nou ti montre ledwa. Atann, pa enn lot garson ankor i ladan ozordi, menm sitiasyon ki mwan ladan, zot ladan. E zot sitiasyon i pli worse. Konpran? Akoz nou pa ti pe veye ki pase kot nou, nou pe vey madanm entel laba. La, letan i pe antre kot nou, nou pa war. Bon, mwan, mon pour sa methadone. Pa akoz mon pa ladan, me selman mon annan mon zanfan ladan. Petet mon pe santi plis ki en dimoun, akoz en dimoun letan, parey nou dir, zot dir ou zot pil, sepa ki sa. Mwan, mon en madanm ki'n santi douler, mon'n plere nwit e zour, an menm tan mon ganny stroke tou an menm tan, me selman Bondye in tenir mwan for. Konmsi tou letan mon ti pe priye, Senyer, konmsi ki mannyer mon zanfan pou sorti? Ki mannyer? Alafen priye, Bondye in anvoy en dimoun. In vini, in trouve, ler in vini, i dir mwan i pe al la. Mon dir la, i annan sa i pe ale, mon dir li, oke, mon la, mon donn ou. Mwan, mon la toultan pou donn zot sipor. Sa ki bezwen mon sipor, mon donn zot. Si ou pa demann mwan li, mwan mon pa donn ou. Mwan, pou mwan, mon demande, si par egzanp lopozisyon pe dir ou ferm sa, ki pou arive ek sa bann manmay? Savedir zot pou retourn parey zot prezan. Fer krwar sa letan i ti annan 100, i monte li, i vin 200. La, ki mannyer zot menm zot pe dir i annan 1800 dimoun? Sa ki pe pran latizann ki zot konnen. Be i annan ki pa pe pran latizann. Konmsi ki pou arive letan ou dir fermen? Ki pou arive? Kwa, lopozisyon pa ase larzan pou zot, i oule sa larzan osi tou parey? E sa larzan, i en lespwar pou sa bann manmay. Sa menm sa. E sa bann manmay, si nou tir sa ek zot, zot lanmen pou tonbe. Tonbe. Zot pou dir, savedir napa lespwar. E la ki zot pou plonz ankor plis. Sa menm sa. Vwala, plis ankor la. Wi. E ler, mon krwar lopozisyon i kontan. Wi. I kontan war manmay letan i tonbe, oswa, parey bann granmoun lontan ti kontan dir, nou kontan letan nou asiz kot nou, toultan nou get kote dimoun pe pas lager, nou dir, manman, nou pa mazinen demen lager i vin kot nou, nou pa trouve. Ler sa bann manmay i sorti, manmay pou tourn parey zot ti ete. Mon annan en pti pwennvi ankor pou mon dir, mwan, mon pa konnen ki mannyer mon ti ganny sa bann problenm drog la. Mon ti annan trwa zanmi ki ti reste kot mwan avek mon bann fiy. Prezan, mwan, mon ti'n fim yer, in fim yer maiking, ou konpran. Les mon dir, pas dan menm ti ler, angiz mon ti krwar mon pe fim maiking. Apre, letan ki mon santi mwan konmsi i pas de trwa letan mon pe fimen, i ti annan apepre 1 an edmi depi ler mon ti pe fimen. Sa si pa 1 an edmi, apepre 2 an ou whatever. Mon santi ladan, mon dir, be sa i en problenm, konmsi mon pa abitye ganny sa bann kalite malad lo mwan dan bomaten ler mon leve, whatever. Apre, dernyen kou, mon realize, mon dir, be sa i resanble ki eroin ki mon pe fimen. Ler mon konmans al aste, mon konmans fimen, granmaten ler mon leve, mon ti en dimoun ki ti abitye leve byen fit pou mon leve bomaten, fer mon louvraz, al travay ou whatever, dernyen ler mon santi mon pa kapab travay. Trwa mon fiy osi zot in ganny afekte avek sa. Ler mon konmans al aste, mon msye osi, i konmanse. Li sa zour bomaten, mon dir li, mon dir, be, annou al rod zis en pti drog pou nou al fimen, zis pou nou tir sa malad, pou nou kapab al kot dokter. Wi, nou ale. Zot ti reste en pti gin, laverite, manti pa bon. Mon dir ek li, be, letan nou a fimen, mon demann ek sa dokter, eski mon kapab fim ankor pti gin ler mon tournen? I dir mwan wi. Zis fim dernyen fimen, apre gete ou menm. Mon fimen, mon kontinyen bwar mon methadone ziska la, i annan apepre 1 an edmi. Savedir i fer 1 an edmi ou nepli tous eroin? Mon pa tous eroin ditou, selman pa gen 3 an. 3 an. E ou tifi? Mwan, 1 an, 2 an. 1 an, 2 an. Savedir ou Voilà, se sa. Voilà, se sa. 1 an 2 mwan. 1 an 2 mwan. Sa i vedir ou adik preski an menm tan ki ou menm? E apre, apre? Wi, apre. Wi. Konmsi la i en whole fanmir ki'n ganny sa problenm. Trwa zot, mwan, papa, mwan, mon ser, mon papa, nou tou. Selman granmersi sa metadon. Metadon ki pe ed nou. Sa i vedir lafanmir antye i lo metadon. Yes. E zot tou zot pe refer. That's very good. Avan APDAR i ouver, ti annan en lot landrwa reabilitasyon avan, me selman ti bezwen peye. Ti konmans 1500, 1500 ti mont 2500, sorti 2500 ti mont 3500, sorti ti mont 4500. E si ou ti napa larzan, ou pa ti pou antre dan sant. E sa letan ti napa, ti annan en madanm ki ti apel Madanm Ivy, li ki ti fer bann manrmay antre. Si ou ti napa larzan, ou al koz ek li, mon konnen, mon pa tro asire ki mannyer ti marse sa. Sa i, se Selman mwan, mon ti fer pou mon ganny mon drog, ti ankor dokter menm ki ti dir ek nou, once an addict, always an addict. Parey nou ti fer pou nou ganny nou larzan pou fim drog, fer parey pou nou ganny nou larzan pou nou pey bis. La menm letan mon ti ganny pouse, pou mwan akoz sa menm sa. Konpran? Tou la ti vin ansanm, ou a pe vin, ou a pe dir mwan konman ou ansent, ou a pe dir mwan ou malad. Merd, ou ava fatige ek ou li akoz. Progranm i ouver 1 an. I fermen Desanm. I ouver Zanvye, i fermen Desanm. I recall ou. Progranm in reouver, selman in monte, in aranz li. Selman zanmen in deza aranze. Letan mon ganny pouse ek mon vant la, personn kot mon ti ale mon pa ti ganny, konmsi pa ti ouver laport. Miss Michel, Miss Michel Sabiri, ti aksepte mwan ek mon vant, pou mon antre dan sant, pou mon refer mon lavi. Zanmen mon pou bliye. E tou mon lavi mon pou rekonesan ek li tou. Konmsi napa personn. Konmsi la Msye Faure in met en sa devan nou, pa ni bezwen peye. Akoz sa ki zot pe dir fermen, akoz i gratwit. I gratwit. Swadizan zot ki pe peye, taxpayer. Be mon pa travay? Mon travay mwan osi. Fransman, zot tou ki la, pa zot ti a kontan en zour aret metadon? Wi. So that's the aim of it. I pran letan. Mon konn en msye, mon krwar ti 6 an, sepa 7 an lo metadon. Me ozordi, in vin en milyoner. Akoz in swiv son tretman, in ase wise pou li kapab fer keksoz ek son lavi. Pou li ganny sans, non? In ganny sans. Egzakteman. Mon konnen konbyen, depi mon piti, konbyen mon apepre aste, apepre 6000 roupi Subutex. Mon ale, mon al travel ek mon Subutex ek mwan. Ou konnen konman mon retourn Sesel? Premye keksoz. Retonm ladan. Akoz napa en swivi. Konpran? Wi. Be la nou pe ganny en swivi laba. Ou annan en problenm, ou kapab tap laport san, ou kapab tap sa. Nou ki dir, konmsi nou pa demann mon lekor, avan nou koze, fodre nou sa, akoz mwan, ou annan en problenm, ou pe al laba kot APDAR, ou tap laport. Kekfwa mon tap a 10, me mon konnen enn ki pa repase pour tou. Wi. Konpran? San tou sa bann dimoun kot ou, APDAR konn nou tou. Wi. E si mon byen konpran osi, si zot pa war ou vin pran latizann, zot pral rode akoz, non? Rode, be wi, zot call ou, zot pou, ou call ou, demann ou ki sa ki'n arive, ki ou pa ti vin pran latizann, ou oke? Eski ou latizann i normal, ou oke ka? Mon war li en pe konmkwa se normal, en. En de mwan pa plis, en revizyon nou fer ek dokter. Yes. Si ou le fer ou latizann desann, tou le de mwan, ou fer revizyon dokter. Normal. Me ki pli bon ki sa? Dokter i met ou lo metadon, li fer desann ale. Fer resorti keksoz ki mon santi. I tret zot konman bann imen, non? Wi, wi, egzakteman, bann dimoun treat nou very good. Well trained. Napa person la pe maltret nou, se pa akoz i konnen nou ti pe debout dan semen, ki pou vin maltret nou fanm de vi, pou vini la pour ou, sa, la pour sanz ou. Mon demann en ti gou, konmsi de trwa bann fiy, lot, lot, lot. Mon krwar ase nou a koze ki mannyer nou ti ganny trete, Dokter Malulu, ki mannyer nou pe ganny trete la. Wi. Ase nou ti maltret nou fanm de vi. Mon dir ou, nou pe demann, bann la ti pe demann sekirite sosyal. I dir pa pe donn nou, mon dir be oke. E nou ganny ti pas bis. Mon dir manman, ou ti fer pour ganny ou larzan pour fim dlo, konmsi fer parey. Mon dir be nou sipoze pe sanz nou lavi, me ou kapab dir mwan keksoz koumsa. Konpran? Pa pe tann ou, demerd ou. Wi. Pa akoz zot kapab manipil lo ou ankor. Zot kapab pil lo ou mannyer zot anvi. Me msye for la pa pe les zot fer ankor. Zot ti fer 5 an pase, 10 an pase, 2 an pase, la zot pa pe fer ankor. Selman nou war pour dir, apre tou sa la, ozordi zot in war ki sa pe al kont zot, e zot pe vin avek en latitid en pe ipokrit, ki prezan zot pe dir, wi, sa i en bon progranm. Ki mannyer zot panse lo la, zot, koumsa? La letan i pre eleksyon, i en bon progranm. Wi. Avan pa ti en bon progranm, met nou lo zil. Wi, letan i pou fonn sa progranm APDAR, a bann manman konmsi prezan. Ki nou pou ete la, nou? Be zot pou... Mon piti pou kontinyen, ou konnen, mon piti pou kontinyen pa koz ek mwan, mon pou napa en sans dan mon lavi la, mwan. Be pa mazinen pou dir, be i annan en ta dimoun ki'n perdi en fanmir akoz sa. Papa mon piti perdi, papa mon piti, letan i ti annan 20 mwan. Dan plas sa, nou tap en dimoun koudpye. Akoz la prezan i pre eleksyon, si ti pou gannyen, pa pou gannyen ditou. Akoz i pa sipoze gannyen osi. Vwala, nou'n ariv a lafen nou progranm. Mon annan zis en dernyen pti keksoz pour mon dir. Pa United Seychelles ki fer Danny for. Se Danny Faure ki fer United Seychelles. Yes.